Caro lah tuo ni sakit galo. Pak Wo pulo, Pak Wo behoji, begoyang ni. Ah, Pak Wo. Oi. Mak mano? Apo mak mano? Kau ini. Aku ni galau. Sudah, rai kau tu lah jahat, sudah jahatke lagi. Aku ni galau, Pak Wo. Ai, apo dio kau galauke? Aku nak neketi betino, Pak Wo. Wai dah. Ingat muko. Jangan deket-deket, Pak Wo. Tolonglah. Ngapo? Amun kau nak neketi betino tu ingat muko. Ye? Ya, Pak Wo. Bukannya ngasih solusi, cak mano? Aku pantun dulu, baru aku unjuk solusi. Pantunkelah. Nah, oh, penonton. Penonton, oi. Sudah satu pasti duo. Sudah duo pasti tigo. Perkenalke, namo aku Pak Wo, lanang belagak yang nak bini duo. Biaso bae. Aku pacak pulo pantun. Lanjutke. Ai dah. Cakep. Belum. Kalu nyampak bunyinyo gedebek. Iyo. Kalu gedebek sudah pasti campak. Kenalke, namo aku Bebek. Bujang Pakjo yang paling belagak. Jadi, Pak Wo. Standar belagak Pakjo mak ini. Jadi, Pak Wo. Aku ni nak neketi betino, Pak Wo. Ha. Namonyo Bulan. Bulan? Bulan berapo? Namonyo Bulan. Ya, bulan berapo kau ni? Kok emosi? Namonyo Bulan, Pak Wo. Bulan berapo? Namonyo Bulan nian. Namonyo Bulan. Bulan berapo? Namonyo betino yang nak kudeketi tu nah Bulan. Eh, tu bulan ni banyak. Bulan Januari, Februari, September. Kugoco kepala aku. Lajukelah. Bulan, Pak Wo. Namonyo tu nah Bulan. Betino yang nak kudeketi tu nah. Yo, Bulan. Ah, sudahlah, Pak Wo. Saro ni anu, curhat dengan Pak Wo tuo ni. Nak nyanyi be aku. Wah. Nah. Nari apo kau tu? Ngambek mic. Wah. Cik. Wow. Alangke bagus suara. Halo. Ah. Ku bukan pengemis cinta yang harus selalu mengalah. Kalau ditinggalkan cinta dari sang kekasih, wanita bukan dia saja yang ada dalam dunia. Cantik itu bukan hal utama, tapi alatnya. Mati, alangke bagus suara. Mak bapak, bapak ibu ngenjuk. Bukan makanan. Duit, Pak Wo. Duit. Jadi, Pak Wo, eh, aku nak neketi betino, Pak Wo, tadi betino. Yo, mudah caronyo. Hawo kamu mambu, Pak Wo. Jauh jarak. Ini apo? Betino tu kan namonyo Bulan. Aku tu lah neketi dio tu lah nak 8 jam, Pak Wo. Kok 8 jam, bukan bolu ji kau. Idak, Pak Wo, aku tu kan, kamu tu kan berpengalaman. Ngeng. Weh, mak kau cubalah. Cuba. Ngeng. Nah. Dah, Pak Wo, makan olokan ini. Aku ni nak curhat dulu, Pak Wo. Jadi betino itu, Pak Wo, saro nian neketinyo, Pak Wo. Iya. Tidak jadi. Kan. Seriuslah, Pak Wo. Amboi. Aku tu minta solusi dari kamu, nah. Cak mano caronyo neketi betino tu, nah? Siapo namonyo? Bulan. Bulan. Kau dah Ngulanglah lagi kau, kugoco. Bulan namonyo. Namo betino tu, nah, Bulan. Bulan. Ah, pertamo ni tu, eh. Yang dia katoke dia tu Bulan, eh. Kau dekati bintang dulu. Benegolah kau dengan bintang itu. Beda, Pak Wo. Bukan yang di langit itu. Cak ini kau, Tang. Tolong, Tang. Idak, idak, Bin be, Bin. Idak. Tang, tolong, Tang. Aku, dekatke aku dengan Bulan, Tang. Ha, lagi dio dak galak, Pak Wo. Galak. Idak, tapi bintang tu siapo? Ada kan bulan, bintang, matahari. Oi, beda, Pak Wo. Nah, ado diskon dak salah Matahari. Oi, eh, dak boleh cak itu. Iya. Jadi, Pak Wo, cak mano, Pak Wo, solusinyo menurut kamu? Oh, beludah-ludah nyampe aku ngomong. Solusinyo, eh? Aku merenung dulu bentar. Oi. Bebenar dikit merenung tu. Merenung. Jadi, cak mano, Pak Wo? Ado solusi? Katik. Ya, Pak Wo. Baiklah, Pak Wo. Kasih aku solusi, ngeng. Solusi, Pak Wo. Sudah, kau tu dak lucu, pasal aku bae, maksud aku. Ye, solusi. Solusinyo tu, eh. Amen aku inget-inget aku zaman mudo dulu mak ini, eh. Ah. Ngapo nyuk pucuk? Iya, cak di TV-TV tu kan kamu nyengok pucuk, zeng. Oh, keluar cerito. Iya. Oh, iya. Benerlah, nah. Ngomong, cak mano? Aku ni lah ngebet nian samo betino tu. Lepaslah, men ngebet, oi. Bukan, ngebet ngejer dio, bukan ngiket. Oh. Cak mano, Pak? Jadi caronyo tu mak ini bae. Cak mano, cak mano? Biaso bae, kutampar kau. Cak mano, cak mano? Pertamo-tamo stepnyo tu, eh. Eh, step, bukan step penyakit. Step langkah-langkahnyo. Nah, itu. Step pertamo. Step one. Ya. Kau harus jadi lanang yang cool. Oh, cool. Cak mano, Pak Wo? Dingin berarti aku. Idak. Lanang cool apo abis ngibon kau tu? Nah, cubolah kau sekali. Cool. Cool, neketi betinonyo. Cak itu pertamo. Misalnyo aku jadi betino, Pak Wo. Ah, kamu jadi lanang coolnyo neketi aku. Mbah dah. Ya, Pak Wo. Kalu gek jijik betino, Pak Wo, seriuslah, mak itu madai. Nah, terus itu cak mano, Pak Wo? Step pertamo, step keduo kau enjuk ini. Enjuk apo tu? Tolong, tereng. Minta banyu dulu lah. Wow. Belum. Eh, seriusan mambu nian, Pak Wo, hawo kamu. Belum sarapan, weh. Oi, apaan tu? Apaan tu? Apaan tu? Ini men masih ngap. Anak ngomong. Oh, nyangkut. Ayo. Jitu jimat. Jimat. Nah. Oh, Pak Wo nak ngenjuk aku pelet. Bukan pelet, jimat, kon dekak dio ngomong guwung. Iya, jimat. Nyum pelet, jimat dio ngomong. Jimat apo, Pak Wo? Nah. Belum dibuka, apo dio? Nah. Tejingok dak kawanku duo? Ku koco nian, ndak nian lah. Nah. Ya, cepetlah dikit, Pak Wo, 2 menit lagi nah. Sabar, ini jimat ni mujarab nian. Oh. Sudah terbukti, Pak Wo? Belum. Kau praktikke bae, kau unjukke dengan siapa namanya tadi betino tu? Bulan. Bulan. Dek Lan ngomong. Dek Lan. Iya, Bulan kan. Iya, aku tapi yang manggil Neng Lan. Jangan Bul kau panggil. Ngapo? Dek Bul dak lemak. Oh iya. Dek Lan. Dek Lan, itu kan. Ini, Dek, ado sesuatu dari kakak. Wow, apaan tu? Kau gimpal ke bawah bantal? Aku taruh ke bawah bantal dio. Iyo. Terus apo yang terjadi? Nah, ini. Kau taruh di bawah bantal. Dio waras pacak gilo. Cubolah. Aku nak ndeketinyo, men dio gilo, dak galak aku. Tegilo-gilo, cubolah. Oh, tegilo-gilo. Coba lagi ni. Nah, sudahlah, gancanglah dikit, kagek kau. Ini pocer dak, Pak Wo? Pocer, belum digesek wae. Dah. Siapo pulo, apo, buang pisang ni? Itu bukan pisang. Apo? Kulit salak itu tu. Masak nyelengkang situ. Nah, dak percayo. Aku ni nak, Kito ni lagi musim duku, jadi banyak kulit ini, salak. Bukan, di sini nunggu siapo, Pak Wo? Hah? Nunggu siapo? Nunggu kebahagiaan yang datang. Wah. Ngapolah di sini siang teraso malamnyo? Ngapo? Banyak bulan. Bukan, ini bulan Januari. Oh, iya. Februari, Maret. April, Mei, Juni, Juli, Agustus. Pak Wo. Apa? Aku ni nawarke barang, Pak Wo. Aku kredit, Pak Wo. Ah, kau amen ke sini nak berjualan ke sini? Berasan, berasan cantik. Yang nak berasan sini cantik. Pak Wo. Pak Wo matonyo kabur dak? Idak, kalau nyingok Ayu itu terang aku. Itu. Yang mano? Ayu ini, eh. Ayu itu, Ayu itu, amen kakak itu gelap aku. Oh. Pak Wo, aku punyo kacomato. Apa tu? Make kacomato dak teraso ado kacomato. Bebenar. Ai. Percayo aku. Iya, musik ya, kagek keluar musik ya. Siap-siap. Belum, belum dia. Boleh. Tada! Tidak terasa kan pakai kacamata kan? Wow. Wow, aku telolo. Bagus kan? Bagus, bagus. Iya. Wow, wow. Ini harganya murah be dengan Pak Wo. Berapa? Dengan wong lain 100.000, ku jual 150 dengan Pak Wo. Wih, gilo murah, eh. Galak? Mbek tigo. Mbek tigo? Yo. Patah-patahke? Jangan. Pak Wo. Oi, Pak God. Aku lah keliling-keliling seluruh kampung ni, Pak Wo. Yo. Aku sekarang nak beralih profesi. Jadi Superman? Bukan. Kalau dulu tukang kredit, sekarang aku tukang arisan. Wah, samo bae. Kredit dengan arisan beda, cuman nguncang bae nah. Iyo. Kredit dak dikuncang, arisan dikuncang no. Kalau biaso ku bawa barang banyak bungkusan, ini bawa bungkusan kecik-kecik be, Wo. Wah, bawa buku bae, duitnyo banyak. Nah, bagi kamu-kamu yang nak diet, aku bawa. Nah. Apa? Ini obat diet. Oh, obat diet. Ini wadah makanan terkecil di dunia. Woi, kalah nasi kucing ni. Jadi kalau makan dikit-dikit be, Wo, no. Iyo. Iyo, iyo. Pacak jugo ini jadi sendok. Oh, sendok. Jadi apa? Jadi apa? Iyo, iyo. Ini pacak jugo ni. Ah, iyo, iyo. Iyo, iyo, iyo. Jadi apa? Sini, sini. Iyo, iyo. Iyo, iyo, iyo. Sikok lagi, sikok lagi, sikok lagi. Sini, sini, sini. Kapan lagi pegang-pegang dokter, eh? Calon dokter. Ya. Minta. Oh, ke mik, pakai mik. Minta dulu. Wangi samo. Halo. Apa kabar? Siapa namanya? Nadia. Iya, Nadia siapa ya? Umar. Oh, Umar. Umar. Saya tahu Umar kecil, Umar. Iya, wah, lain, lain. Iya, Umar. Lain. Nah, jadi apa lah ini kira-kira aja? Oh. Oh. Ya. Sisir. Sisir. Ya, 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 ya. Awas kau samo ya, awas samo ya. Oh, samo bae sikat, samo bae sikat. Udah. Ya. Halo, halo. Iya. Oh, mandi. Iya, iya, iya. Iya, iya. Bukan, ini adik-adik dari mana nih? Dari mana kita nih? Dari mana? Iya, fakultas? Muhammadiyah Palembang. Fakultas Muhammadiyah Palembang. Salah, salah. Fakultas? Kedokteran Muhammadiyah Palembang. Iya, gogo, gogo. Iya, iya. Dek, terusin, Dek. Kau agak nyamping dikit sini. Dari mana tadi, Pak? Ya. Kedokteran? Iya. Aku sakit. Iya. Belum, belum, belum. Belum, calon, calon, calon. Iya. Ayo, contek aku. Iya. Pak Wo, siapo namonyo, Dek? Nadia. Nadia. Nah, itu. Iya, Pak Wo, Nadia. Aku, Pak Wo. Ya. Aku kalu demam, Pak Wo, butuh paracetamol. Ngapa? Tapi kalau dengan Nadia dak butuh lagi paracetamol. Heeh. Butuh apo? Iya. Rindu aku sudah terbalas. Ah. Iya. Kalu aku nak dioperasi, aku dak perlu lagi namonyo bius. Bius apa bahaso dokteran? Anestesi. Anestesi, dak perlu lagi aku bius. Cukuplah ibu dokter ini bae deket aku. Ngapa? Lah tebiuslah hatiku. Ah. Ladas kau ni. Ladas kau ni. Ladas. Sini, kau nak ngomong tadi, pacak? Ini, siapo namonyo? Ya, Nadia. Bukan namo anak kito kagek. Iya, iya, iya. Kak, iya. Coba, teman. Kak. Nadia, Nadia. Iya. Munduran dikit. Cantiknya kelewatan. Iya. Iya, iya, iya. Iya, iya. Sudahlah, makasih ya, makasih ya. Iya. Nadia, silakan, Nadia. Ya, kakak, kaki dulu, kakak sini, kakak sini. Iya. Kak. Oi. Iya. Siap. Iya, iya. Kak. Oi. Dokter, Kak? Iya. Calon? Iya. Iya, iya. Harus main sih? Iya, iya, iya. Iya. Ngapo lah, Kak, kalu dokter tuh setiap pertama pas pasien datang tuh pasti tanyo, iya, "Sakit apa?" Gitu. Iya. Nggak tahu. Iya. Karno yang ditanyoke tu kan, hah? Sakitnya dulu. Iya. Iya, keluhan dulu, ya. Jadi aku pernah nanyo ngomong, iya, "Aku nih hari-hari ini suka mual, Dok." Uji dokter tuh ngomong, "Mualnya suka dengan kau. Kalo dak suka, dak usahlah diteruske." Iya. Iya, iya. Makasih ya. Iya. Iya, iya. Oh, cancong mulai dulu agak. Tepuk tangan dulu untuk Fakultas Kedokteran. Ya, Pak Wo. Aku datang ke sini tadi tuh. Ngapa? Nawarke barang, Pak Wo. Udah jengok naik. Ngapo tu? Celano dalem, iya, ini. Eh, mano muat jugo sini. Ini jam kesetanan. Kesehatan. Malu dengan ini. Jam kesehatan bisa dipake untuk setiap hari. Wow. Terbalik. Iya, sama baik. Nah. Nah, kalo Pak Wo jalan ke pasar, iya, jalan ke jalan raya, woi, ke mano-mano. Capek bejalan. Tidak, ini jam kesehatan. Hah. Nandoke Pak Wo sehat kalo make jam ini. Oh. Kalo Pak Wo dak make jam ini, sakit di rumah masih. Woi, iyo bener, dak ado bejalan nih. Nah, iya, iya, itu. Iya, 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 iya. Heeh. Aku ni bukan ngapo, Wak. Bukan apo, bukan itu bae. Iyo. Aku ngapo? Oh, ado ini, masalah pencernaan yo, mungkin permasalahan pencernaan. Mual-mual tadi mungkin. Apo? Oh, kau pijet dewek. Kau pijet dewek. Ngapo? Hidup aku ni pilu ni. Oh, ya Allah. Pilu. Pilu. Pilu tu yang bulat-bulat tu, nah. Pilus, pilus. Rasa hatiku. Aku ni nak ndeketi ini, Cek Jum. Hah? Ya deketi bae, mak Pak Wo. Kalo Pak Wo sini, Cek Jum sini, deketi. Ai, dia tu lah sudah kucubo, segmen 1 dak lucu. Jangan dicubo. Atau mak ini, Pak, ya. Pakai ilmu pelet. Ai, bukan iwak budak tu dinjuk pelet. Iyo, ini pelet yang hebat. Iyo, aku ni kan pacak be ngenjuk uwong, eh. Nah, cumannyo aku ni, kalu aku dewek dak mempan. Pengen dak dikejar-kejar oleh Cek Jum? Pengen. Wah, mudah caronyo itu. Cak mano caronyo? Hei, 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 hei. Lewat. Aku nak nyari ini dulu, orang itu. Oh. Nah, kalu nak pengen deketi Cek Jum, iya, sering-seringlah nunduk ke bawah. Ngapo? Nah. Soal? Kejingokan lah, ada kotoran kan? Iya. Kau polet. Ke rai Cek Jum. Iyo, polet ke rai Cek Jum. Kejarnyo pasti. Asli. Tadi gilo-gilo itu mak pacak dengan aku. Itu bukan ngejar galak. Ngejar nak ngapa? Mak ini bae. Sini, Pak Wo. Ini kan sebentar lagi TVRI ulang tahun. Ya. Ya. Wah, ya ada kue. Iya. Ulang tahun, ya ulang tahun. Yang ke 48. 48. Untung noleh. Ulang tahun 48 tu seumuran mak aku. Benar, Pak Wo. Ai, aku 50, berarti tua aku namonyo. Iyo, iyo, iyo. Jadi, kito itu kagek di acara ulang tahun TVRI kan datang. Siapa tahu Pak Wo ngajak Cek Jum. Iyolah, eh. Kuseret Cek Jum kan. Bukan itu, diajak main. Oh, iya. Nah, gitu kan. Iya, iya. Cepatlah, Cek Jum. Oh, iya, iya, iya. Jago Cek Jum tu kan. Iya, iya, iya. Coba aku ni minta jampian tu. Jampian? Iyo. Kayak lo. Pertama, pakailah ini. Apa itu? Sisir. Kalau kan ada kutu kan, lemak kutu-kutu ini kan. Nah, sisir. Bersisir dulu. Ya. Oh, depan kaco kan? Oh ya, ado nian, Pak Wo. Oh, ini bukan kutu, kecoa ini. Oh, jadi yang kedua adalah Sayang. Kacau nian ni. Yang kedua adalah Ah, lamonyo, eh. Tara. Wow, aku tekanjat. Nah. Wow. Mambu apo? Pak Wo? Eh, ngapo nak tegilo dengan aku? Belum dipakai, Pak Wo. Ini pakai jampi-jampi, Pak Wo. Ya. Jampi-jampi main, Pak Wo. Ya. Bul, bul, gobal, gabul, gebul, gebul, gebul. Ya, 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 ya. Melok aku, melok ini. Bul, gobal, pegang. Bul, gobal, gabul, gebul, gebul, gebul. Ya, ya, coba ulang, ulang, ulang. Yuk. Ya. Malu. Ya. Ya. Pakai ini ya, gaya-gaya pinggang. Ya, ya. Malu. Iya, iya. Ayo. Bul. Gebal, gebal, gebul. Susahlah ya. Malu. Ya. Bul, gobal, gabul, gebal, gebul, tekabul. Ya. Oh, ya, ya. Lagi aku praktek di rumah. Harus pakai tetesi banyu. Wangi nian itu, Wak Gut. La kusiapke banyu minumnyo. Cak mambu kuburan baru. Wow, air putih. Wow. Uji aku seperti itu. Dibuka, cuy. Dibuka. Nah, kita teteske? Ke mato Cek Jum. Bukan. Di banyunyo. Oh, iya. Encus, encus, encus tiga kali. Iya, iya, ya, iya, iya. Abdul ni malah tiga kali. Iya, iya. Jadi sambil nyampi tadi, bul, gobal, gabul, tekabul. Oh, ya, iya, iya, oke ya. Oke, bawa ya. Oke, oke. Nah, ini kubonus tatakannyo samo tutup. Oh. Ya, atak tu nyampak. Iya, iya. Ujaku kaco tadi. Iya, iya, iya. Nah, jadi apo? Jadi apo? Oh, iya. Iya, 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 iya. Jadi, teteske ini? Yo. Jangan disiramke, minumke, minumke. Ribut dia tiup. Ahai. Oh, cantik jo. Bro, Mak Nyenyes, wow. Dugi, dugi, bro. Tahu ni nak galak ke kuto, Mak Nyenyes ni. Ah, ngapo make uji kamu? Ado tu, Kak, ado biji duren tu. Wah, lain ini, lain ini. Kulit duren. Cek, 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 maju dikit, pecah galo balon itu, Cek. Wah, bukan macam-macam. Situ, Cek, situ. Sehari ni, tadi tu kemarin ado berita katonyo. Oh, iyo. Artis itu? Oh, bukan. Bukan. Sehari ni. Oh, sehari ni. Iyo. Today. Today. Iya. Hari ni ado berita katonyo kemarin itu ulang tahun TVRI yang ke-48. Wah. Wah. Begoyanglah di dendang keliling. No, nak minta nomor telepon, no, nak, iyo, tanda tangan. Jangan pula nak sebutke dah, iyo. Kito, Cek, ngomong di depan itu, para mahasiswa kedokteran itu harus menggunakan bahasa Inggris. Oh, Inggris. Oh, biaso. That's right. The English Moronjan. Right. Iya. Ado pantun dikit. Oh, iya, boleh, silakan, silakan. Nyingok Ricky ke rumah Aan. Cakep. Kue putu dimakan samo si... Nah. Siapo? Aan. Nah. Ke rumah Ricky, nyingok Ricky ke rumah Aan. Iya, pasti makan samo Aan. Nah, iya. Idak, idak, idak. Ke rumah Ricky nyingok Aan. Nah, kue putu dimakan si angsa. Bagus. TV RI memang pujaan media pemersatu bangsa. Oh. Oh, bukan. Apa ada main. Pantun juga nih? Boleh, iya, boleh. Iya, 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 iya. Guci antik penuh semut. Nah. Apa lagi, Cek? Nah. Tidak bisa-bisa dah. Guci antik penuh semut. Iya. Main gasing, makan serikayo. Iya. Kenali Bik Jum cantik dan imut. Body langsing dan kayo rayo. Wah. Caknyo belum tahu, ini emas 2 kilo, eh? Iya. Dari mano kayo langsing? Oh. Kalau inilah, kalau ngomong galak dak sesuai rai. Langsung, yo, langsung. Langsung. Ah, bukan lagi. Oke, kito jangan banyak ngomong sini. Malu. Budak calon kedokteran galo. Calon kedokteran? Oh, iya. Ada pantun lagi nih. Eh, apa ya, pantun dulu lah. Dokter, dokter. Pergi ke taman penuh kembang. Iya. Penuhnya duri menusuk kuku. Halo, kakak-kakak Universitas Kedokteran Muhammadiyah Palembang. Siapa yang bersedia menghalaliku? Oh, dah kate. Oi, dak nyesel kalau lah halali aku. Ado dak sini yang lagi meneliti katarak? Meneliti katarak ado, eh? Iyo, ini nak diteliti lah. Oh, ini memang dari kedokteran, tapi bagian yang apa, otopsi ye? Nah, lajulah, jangan, lajulah. Jangan, iya, Cek. Nah, jangan, bagian letak, Cek. Letak. Nah, jangan, ini, Cek. Jelas ini. Jangan, Cek. Tahu dak, Cek, aku ni lagi berduka nian, Cek. Wah, ada cak duka, besar duka kau, duka apa? Mantan laki aku, Cek. Ngapa? Lah bebini tigo kali. Lambo bo tobo. Jadi, yo, kau lajulah. Aku ni nak belaki, Cek. Kalau ni, Cek, nak belaki. Ya, belaki, belaki lah. Tiap pagi kau tu belaki lah. Belari. Sudahlah, sudahlah, Nopi. Untuk apa kita memiliki cinta? Iya. Kalau hati masih terluka. Untuk apa mengejar pria kalau apabila engkau duduk berdua bersamanya hatimu tetap hampa? Untuk apa tanam pinang kalau tanam pinang rapat-rapat? Untuk apa dipinang kalau tidak menikah rapat-rapat? Apa dia? Iya. Nah, ini untuk kaum pria, untuk kaum pria, untuk kaum pria. Daripada aku galau-galau, mending aku nak nyanyi Oplosan, biar terhibur. Iya, Oplosan. Payo goyangkan. Kagek lu, lebih meriah kita panggilkan dua penari. Iya. Ular. Iya. Dari ular seberang saja. Ulu. Iya. Iya. Sini, Dek. Sini kamu berdua. Eh, yang sikok lagi ini nah, sini nah, sini nah ini. Ini ulet keli ini. Ulet keli. Ulet keli dia nih. Ya. Goyangkan. Ya. Goyang. Hei. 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 Hoba. Asik. Asik. Iya. Ha. Ha. Apa ora emang duwite? Hei. Hei. Gawe kudu banyu setan. Apa ning gening ne? He, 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 he. Iso merusak pikiran. Apa ora emang duwite? Bukan speaker, bukan speaker, bukan. Gawe kudu banyu setan. Opo ora emang ning jene itu bisa. Hei. Ose, oba, sebelah kiri, yo. Hei. Tutupan botolmu, tutupan oplosanmu, emang ning nyawamu. Ojo mbok terus-terus, eh, mergane. Opa ora gunane. Iya, sekali lagi, sebelah kanan. Tutupan botolmu, tutupan oplosanmu, emang ning nyawamu. Ojo mbok terus-terus. Udah, oh, capek. Mergane. Ayo. Oi. Wah. Tolong, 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 ini butuh pernapasan, butuh pernapasan. Oh, sudah. Habis, habis, habis. Cuman aku baru kali ini lah nyingok lelaki yang gagah nan perkasa. Wah. Kalau kamu dengan si ganteng ini, dak usah lagi beli kasur. Wow, kalau sudah ado. Kasurnya sudah ada, langsung nempel bae. Iya, iya. Dari tadi, Cek, dia main kasur ini, kenalan dulu siapa ini, Cek. Oh iya, boleh, boleh, boleh. Buka, buka. Kalau aku berdampingan dengan dia, serasa langsing dia, Cek, dia lah. Halo, ganteng. Oh. Sini, sini, sayang, sini, sayang. Abi. Bukan. Bukan. Cak ponakan aku. Siapa namanya, sayang? Odis. Odis. Iya. Oh, ini kau apa deh? Kudis. Oh iya, bagus. Sadar. Nah, sini, sayang, Udis. Oh, Udis sini boleh lah. Kuliah di mana, sayang? Di FK UMP. Oh, tepuk tangan dulu. Iyo, butuh dak jasa untuk mutilasi? Dio bersedia. Yang dia aja. Jangan. Wah. Oh, idak, oh, hebat punyo ini. Hari ini samo kawan-kawan galo, bawa rektor dak? Idak, eh, kalu bae. Ya Allah, ado sini ketawo, dak mikir beras mahal dah, yo. Cek, iyo. Aku dari Fakultas Kedokteran. Ya, apa? Jurusan mesin. Oh. Bukan jurusan bangunan. Beda, beda, beda. Oh, iyo. Silakan duduk lagi, kembali lagi, sayang. Iya, terima kasih. Oh, di sebelah di sini. Duduk sini, sayang. Oh, jangan. Mama papa marah ini. Biarlah ini, mirip cak aku nih, aku ada pantun dulu nih. Eh, boleh. Buah manggis di lokermu. Kurang besak. Buah manggis di lokermu. Buah markisa di lokerku. Kakak manis, kutunggu doktermu, biar pacak merawat aku. Ya. Balas, balas, balas. Balas, balas. Bisa balas. Ya, ya. Balas, balas, balas. Pergi ke ladang mengambil ubi kayu. Pergi ke ladang mengambil ubi kayu. Kalu aku jadi dokter, dak milih cak kau. Apa? Coba sebutke. Kalau aku jadi dokter, pasti aku pilih kau. Kakak, itu ye, itu ungkapan yang begitu pemaksaan. Iya. Kakak manis, kakak manis. Kalau kito berjalan berduo, kalau ngatoi kito jumbo, dak apo-apo, Kak, eh. Memang kito jumbo. Sini, sini, ngeri nih, sini, tapi. Sini, sini. Kalau yang dokter-dokter cak ini, aku setuju. Iya. Cita-cita jadi apa, sayang? Jadi dokter. Mada, eh, jadi. Lah sudah, lah sudah kuliah. Kalu bae. Kuliah di kedokteran jadi nak jadi guru. Kalu bae. Iya. Cito-cito jadi guru. Kagek lu, Cek. Kedokteran itu untuk spesialis medikal, Cek. Ya. Kalau guru itu mungkin dosen, Cek. Iya, kalu bae dah, iyo. Cito-cito jadi dokter, ye? Pengen tanyo dak cito-cito Cek cantik ini jadi apo? Apa, Cek, cita-citanya? Iya, lah, manisnyo Aa ini dah. Iyo, cito-citanya ingin berdua bersamamu di pelaminan. Iya. Iya. Dem, dem, dem. Ya, kita silakan duduk. Ya, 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 ya. Sayang, terima kasih. Makasih, makasih, makasih. Jadi, yo. Saya senang sekali kalian berkumpul, para, apa, para yang orang-orang ngutang ke saya. Orang kaya. Oh. Ya. Ngomongke utang. Sini saya ada daftar namanya. Saya punya kopelannya, buku saya. Oh, ke si utang bae. Itu urusan lain. Pak Wo, apa kabar? Alhamdulillah, luar biasa. Allahu Akbar. Wow. Pak Wo, ado di depan kito nih calon dokter galo. Iya, kato kamu, kamu demam, minta suntik. Iya, sakit aku nah. Aduh, ya Allah. Tolong jugo suntikan mati, Pak Wo. Bukan, eh? Jangan. Cek. Iyo. Ini catatan, Cek. Catatan apo? Mbak Jum, utang 200.500, enam bulan belum bayar. No, oi, antaran 200 enam bulan. Aku ni kayo, mas berante-rante mak ini dak kenado nak utang. Rante karet kau tu. Oh, ini kalu di TV jadi ngambek kilo-kilo, Cek. Wah, ente tu tak minyak gai bekilau tu. Mak Nyenyes. Utang 500 ribu panci samo daleman. Hah? Daleman kamu lah aku pinjam ke waktu itu. Iyo. Oh, iyo, kito sepinjaman kan? Asli. Lah, dah iyo. Suai wae pengap. Pak Wo, utang 50 ribu. Ngajak makan Markona. Oh, Pak Wo. Malu-malu ke bae. Yai, kau ni makan be lagi ngutang. Bukan, balek lagi tadi, Jum ni. Kau ni share dengan siapo? Oi. Kato kau nak belaki, nak belaki, laki kau belum belaki, sudah belaki, kau belum belaki. Aku tu nak nyari yang dokter, yang cak calon-calon. Eh, kito ni cak acara talk show itu ye. Iya. Sudah berapa lama Ibu jual borak gitu kan? Iya. Awalnya coba-coba, akhirnya ketagihan. Keterusan. Iya. Pas dicoba ternyata enak juga. Iya. Wah, berio itu, eh. Lama-lama kita terkerungkup gala-gala. Iya. Iya. Ah, Sarah dibuatnya. Iya. Wow, kelihatan TPRI dari sini. Wah, benar, oi. Ih, pakai kacamata TPRI juga nih. Wah, iya, Bang. Coba aku pakai. Wah, ulang tahun TPRI. 48 tahun. Wah. Iya, tepuk tangan dong. Bukan aku ni tadi lah, nak minta tanda tangan, no. Nak minta tanda tangan lawan artis. Cek Mancung tu dari tadi minta tanda tangan siapo? Iyo, bukan. Pikir aku ado artis, dak tau kamu-kamu galo sini. Ya, awak balak besak. Aku pakai kacamata ni. Weh, ngapo ado bidadari di situ? Iya. Yang mana, mana, mana? Wah. Ah, ajak, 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 ajak. Eh, jangan lagi dio enek nyengok kamu. Yang mana, malu? Eh. Ada salah. Iya. Ah, sudahlah, mun kau dak galak manggil bidadari, aku manggil pangeran bae. Iya. Pangeran. Oh. Pandu, Pandu. Oh, ya cocoknya deh. Allah, Pandu. Belagak, putih, hitam manis. Wah. Kau nak marahinyo aku njuk jampean? Kau nak marahi aku njuk jampean? Jum, Jum. Dot keledot. Jangan salah, Jum. Ini setiap 17 Agustus pasti ado ini. Ngapo? Bidar. Bukan. Oh, pinang. Aduh, kakak, kakak di sini. Ado jampean, ado jampean. Cepet, cepet. Geser sini, Maya. Sini, sini, sini. Cepet, cepet, cepet. Kak, hati-hati, Kak, dompet, Kak. Cepet. Dot keledot. Dot keledot. Sini ni kapi kadot. Sini ni kapi kadot. Grombliang keleneng. Grombliang keleneng. Ngodot dak ngodot. Ngodot dak ngodot. Palak laki masih peneng. Palak laki masih peneng. Nah, sudah. Jadi kau samo dio. Bukan cak itu, Cek. Apa adanya? Diulang, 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 diulang. Ulang lagi. Diulang. Ah, kau, mana kau? Kelendot, kelendot, eh! Salah ngomong kau. Salah, apo? Dot, Mika, dot. Dot, Mika, dot. Bawang tulang galing. Bawang tulang galing. Aku gendut. Aku gendut. Makan yo. Makan yo. Terserah apo kau ya? Ya, dah. Cak ini yang benar. Beli buku isinyo tebel. Cakep. Terus itu beli paku. Aku bukan nak gombali kau. Galak dak kau jadi pacar aku? Hei, jangan, jangan. Buka, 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 buka. Ya. Eh, ya Allah, lah belagaknyo. Eh, jangan, jangan, jangan cak itu. Jangan cak itu. Agak dio tekanjat dengan kau. Ke dangau. Eh, budak itu lah tekeringat dingin, nyau dikit. Sudah, jangan rebutkan aku. Oh. Tidak, tidak. Ke dangau. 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 Ngambil tanaman paku. Ngambil tanaman paku. Tanaman paku disayur siang hari. Tanaman paku disayur siang hari. Woi, lemak nian, Dek, tanaman paku tu. Oh, pantun, pantun, pantun. Pantun, pantun. Pantun. Yai Najib ke rumah Mayang. Yai Najib ke rumah Mayang. Ado Kiki bebalas samo si Ria. Ado Kiki bebalas samo Ria. Nasib aku memang malang. Nasib aku memang malang. Rezeki belari, lanang pun tinggal. Rezeki, eh, sadar nian. Tidak, tapi aku nak nanyo dari lubuk hati yang paling dalam. Wah, bersedia dak jadi pacar aku? Ya, idak lah, dak mungkin pulo. Alang kena asnyo. Oi, bohong-bohong be dak papo. Kagek ado agak dalu untuk kau. Iya, dalu. Apa dia, Dek? Kan cak dalu yo. Ayo, pecak dalunyo. Mak Nyenyes, budak dua ikut dari belakang, serasi sejodoh. Apa? Pas di depan, wow. Cak apa? Pecak piring dibelah, hancur. Hancur. Eh, kakak namanya siapa? Galuh. Wah, Galuh. Galuh. Panggil Galuh. Tahu dak panjangan Galuh tu apa? Apa? Galuh, pria gagal melulu. Iya, putus cinta ini dah. Iya. Eh, sudah, Kakak, kagek kirim be nomor WA-nya ya. Kagek kita jalan-jalan ya. Kakak ini jangan ke cinta yang dijagai, giginya pun dikawati, dijagai. Tahu dak kamu apa dalam isi hati kakak ini paling dalam? Apa? Lemaknya nangani adek ini. Yang paling dalam lambungnya, mimisan jingok aku, cak. Nah, terima kasih, Galuh. Iya. Yo, Simpang Lima, Galuh, eh. Mak Nyenyes nunggu. Semester berapa, Galuh? Semester berapa? Oh, sama. Oh, sekelas kami, sebangku gitu, eh. Iya. Oh, dak ingat umur, Cek. Sebangku kami. Sebangku. Iya, kan dosennya kedipan. Dosen, ya? Kalau dio pacak manggil Galuh, aku pacak manggil Galih. Iya. Eh, bukan, enggak, Ratna. Si Ratna. Oh. Sudah, jadilah. Jangan dipegang terus. Ya? Kagek budak tu sawan. Bukan, kalau udah jadi dokter, siapa kagek sayang agak-agak namanya? Oh iya, mic-nya, mic-nya. Siapa namanya? Ya. Payah memang kalau lah, ada. Kalau lah tuo dak tahu diri memang. Iya. Siapa namanya? Rifka. Rifka. Oh, Rifka. Aku Rifki, kami kembar. Iya. Cak ini pindang dibelah kampak. Oh, ya Allah. Coba aja lah, Wak Gogot, kamu nak nanyo betino? Aku nak nanyo, Dek. Kenapa hatiku selalu berdebar-debar kalau pagi, siang, dan malam? Oh, bener kamu bertanya dengan dokter. Gejala jantung itu. Iya, bener. Aku nak gombal, Dek. Oh, iya, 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 iya. Ngapolah, Dek Rifka, Aa ini selalu berdebar-debar kalau nyingok Dek Rifka? Jantungan kali, Kak. Hah? Jantungan kali. Bukan. Nah, kan bener lah, nah. Iya, bener. Dokter, bertanya tuh, Betanya tuh sama dokter mah itu. Coba betanya sama dukun. Kenapa hatiku berdebar-debar? Oh, kalau kamu mengingat diriku. Nah. Iya, iya, iya. Dek, kenapa, Dek, aku ni selalu idak pacak tiduk, Dek? Tapi kalau nyingok Adek, pasti pacak tiduk aku. Ngapo? Insomnia. Iya. Sudah. Itu baik. Wow. Aku boleh. Laju, habiskan, lanjakkan. Siapa namanya? Rifka. Rifka. Wah. Cek Tiara. Dak nanyo. Oh, iya. Dekatan Rifka. Sudah, R. Kagek, belum yang itu, belum kusiapke. Ini ada yang baru. Ada satu, ada dua. Oh, bukan. Bukan. Bukan, bukan. Iya. Rifka. Iya. Iya. Caknyo kito ni pernah ketemu, Dek. Iya. Tapi di mana, Kak? Di mana, Kak? Oh iya, kau, Adek, waktu buang sampah. Nah, dio yang mungut. Ya, jelas kan? Bukan. Oh, bukan. Iya, aku tuh cak pernah ketemu, sering kan ketemu. Ketemu di mana? Di mimpi aku. Nah. Aku kagek kalau misalnyo, apo ye? Nak berobat, pasti aku nak nemui Dokter Rifka. Ngapo? Ngapo? Karena sudah kenal, siapo tahu dapat bonus. Wah. Berasan tuh, Bu. Berasan. Bukan obrolan nih. Sudah, dak usah ganggu kembaran aku. Nah, mirip dak kami? Coba kita sama-sama sengek. Jangan cak itu, Nopi, jangan cak itu. Kagek Rifka tuh tersinggung. Iya. Nah, samake dengan kau. Iya. Singgung ndak? Singgung ndak? Tidak, dia be lagi nerima. Oh, Rifka. Iyalah, kalau itu kita anterke lagi Rifka. Ya. Musik deh. Teng, neng. Eh, bukan. Teneng. Eh, bukan penganten. Teneneneng. Teneng. Baiklah, para hadirin, kedua mempelai. Makasih ya. Iya. Kutambahi 500. Iya. Nah, nambahi uwong kurang. Memang di panggung ini nambahi uwong kurang galo kami nih. Nah. Wah. Nah. Nah. Oi, oi, oi. Musik, musik. Teng, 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 teng. Delon. Delon. Eh, bukan, kau ni ngapo? Delon, betino aku yang sangat aku sayangi. Dia Mimi. Wow. Ah, aduh, aduh. Delon. Ah. Hei. Ini bukan film India. Kagek lu, kagek lu. Kagek lu, kagek lu. Kagek lu. Kito balik ke benang merah. Kau datang ke sini main-main ini kan tandanyo cinto. Ngapo cinto ke Pak Wo ni? Dek Lan ini ni. Pak Wo. Dek Lan. Biji mato kau, Dek Lan. Dek Lan, Dek Lan, Dek Lan. Mas, ngapo pacak Dek Lan dia tu? Lah memang Dek Lan kamu ni. Jadi cak ini, Wak Grote, Wak Grote, aku tuh dinjok kakak ini banyu minum. Nah, terus? Ya, lah sudah diminum belum, Dek? Itu yo, tapi dio ni aku nyingok cak kemati kaosan itu, jadi kunjok dengan dio ni. Gasuat, gasuat ini. Pacak nian ini setahun dia kejer-kejer dia. Bukan, jadi salah ceritonyo, eh. Harusnyo bukannyo si Jum itu yang minum, dio yang minum. Iyo, jadi. Apa dio? Kamu ni dak jelas nian, kagek kuobati. Aku tahanke 2 menit dulu, aku nak ngomong. Ye, kuobati gek. Jadi, ini kesimpulan menurut Pujangga Kertapati mengatakan bahwa, mana kamera ini, apa sih? Teng, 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 teng. Bahwa cinta jangan dipaksa. Kalau datang diterima, kalau jodoh mari ke KUA. Jangan lupa ngundang kami betiga, lima. Yeay.